Sòm 91. An moun ki ka mété kò'y anba pwoteksyon Bondyé ki an tèt syèl-la, toujou ké pozé kò'y bò Bondyé ki toupwisan. Moun-tala ka di Bondyé: Sé ou ki tout défans mwen, sé ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou sé Bondyé mwen, é sé adan'w mwen ka mété tout konfyans mwen. Sé Bondyé ki ka délivré'w dè tout pyèj yo ka mété ba'w, é dè tout vyé maladi ki ka tjwé moun. I ké pwotéjé'w kon an manman poul ki ka kouvè pitit li. Sé anba zèl li ou ké pé rété pou ayen di mal pa rivé'w. Sa i ka di, sé sa i ka fè. Sé fidélité'y ki ka sèvi'w pwoteksyon èk défans. Ou pa ni ayen a krenn. Ou pa bouzwen pè ankò. Ou pa ni a pè tout vyé bagay ki ka vini dèyè'w lannwit, ni flèch ki ka volé tout lajouné. Ou pa ni a krenn pyès vyé maladi ki pé tonbé anlè'w pandan lannwit, ni pyès mikwòb ki pé kontaminé'w pandan lajouné an plen midi. Wè, menm si 1000 moun tonbé asou koté'w é 10000 ankò tonbé koté dwèt ou, ayen pé ké rivé'w. Anni ouvè zyé'w, épi ou ké wè koumanniè méchan-an ka risivwè sa i mérité. Wi, Bondyé Sényè, sé ou ki wofij mwen. Paskè ou mété kò'w anba pwoteksyon Bondyé ki an tèt syèl-la, alò pyès malè pé pa rivé'w. Ayen di mal pé pa vini frapé'w lakay ou. Paskè Bondyé ba zanj li lòd di véyé asou'w toupatou ou ka alé. Lézanj ké pwan'w an lanmen yo, yo ké pòté'w pou pa pété zòtèy ou anlè pyès wòch. Ou ké pé maché anlè lyon èk sèpan san ayen rivé'w. Ou ké krazé anba pyé'w ti lyon èk ti bèt féwòs. Mi sa Bondyé ka di: Mwen ka sové moun ki enmen mwen, é mwen ka pwotéjé moun ki konnèt mwen. Lè moun-lan ké envoké mwen, mwen ké réponn li. Lè i ké ka pran fè, mwen ké vini koté'y. Mwen ké délivré'y, é mwen ké fè moun rèspèkté'y. Mwen ké fè'y viv lontan adan an bèl lavi. É mwen ké fè'y wè kè sé mwen ki ka sové'y.